Tay, tay. Biar itu ya. Ayo, ayo. Oy. Ah, Clarence. Ah, Clarence. Yan, oh. Ay, ay, jamaah, sabar. Sige, masih. Go, Uncle Dorothy. Ang ano, hindi mo na depart. Sila ba parang ang tao? Kaya ako dyan kanina si Aniya kasi. Ano ka na? Tay. Ano ka na? Maka na cha kahichi. Pagom ni. Pagom ni. Mimit otana. Pagom ni. Yung kay kukunin ang June four. Nung a miphe noy, noy. China kay mumphu, jo. Hindi na sila siyang may pud. Ay ako, ni ano ay. Bueno. Mabayag to, taran kay. Ni ba, Krisa? Agad bumalik. Apa ni nak kami katigon? Ete pot mo dia. Tapos na. Tapos balik kita sa Mister. Mapal lagi ke saya. Takay mo! Takay mo! Aduh. Orang mencet-mencet mata, Bang. Three. Oh, mura, Ma. Fans. Kumarigatan cha, boja nakabuhan talaga. Ano, kabalilakan. Chi chim, chim, oh.